প্রিয় দর্শক মণ্ডলী, সবরে শুভেচ্ছা জানাইলাম। আজকে আমরার রঙ্গিলা পরিবারর অন্যতম সদস্য, আমরার বাগনা, জাতীয় বাগনা, ইমন আলীর শুভ জন্মদিন। তো জন্মদিনর শুভেচ্ছা। আমরা শুটিং সেটে এই মুহূর্তে কেক কাটলাম। আর আমরার আরো ভাগ্য বালা, আমার বাগনার ভাগ্য বালা, শাহেদ ভাই আমরার সেটো আইয়া উপস্থিত। তো সবে মিলি আমরা কেক কাটলাম। শাহেদ ভাই কিছু কই। আসসালামু আলাইকুম। সবচে বাদ হইছে গিয়া, দেখো আপনারা জানেন, আমরার রাসেল হামিদ কাট্টুশ আলী ভাই, আপনারার জনপ্রিয় অভিনেতা, লন্ডন আসলা, লন্ডন থাকা সত্ত্বেও প্রায় অনেকদিন কাটানির পরে বাইরে গিয়া আমার কোনো দেখা নাই, যার কারণে চিন্তা করলাম যে তাইনও বিজি, আমি বিজি। আইসো আবার 1 ঘন্টা বাদ থাকিয়া যে এখনো সার্ভিসও আছে নি 3 দিন ধরিয়া, কারণ অনেক নাটক তো, নাটক জমা থাকার কারণে আমারও কাজর কিছু চাপ, তারও কাজর চাপ থাকার কারণে আমরা যে এক জায়গাত বইয়া আমরা আড্ডা মারিয়া একটু সময় কাটাইতাম বা খোঁজ খবর নিতাম, এই সুযোগ পাইছি না। আজকে চিন্তা করলাম যেহেতু আমার কাছে আধা ঘন্টা 1 ঘন্টার সময় আছে, আর সময়টা আমি কাটাইতাম পারবো, ওই হিসাবে আকরামরে লগে লইয়া চিন্তা করলাম যে অন্তত রাসেল ভাইরে দেখি আই। যে অতদিন পরে তো লন্ডনের মাটি থেকে বাংলাদেশে আইসেন আপনার প্রিয় অভিনেতা। ও দেখা করাত আইয়া দেখি আমার বাগনা ইমনর, আমরার তো জাতীয় বাগনা, রাসেল ভাই কইছেন, আমরার জাতীয় বাগনা, এই ইমনর বার্থডে। তো সবচে বাদ হইছে কি আপনারার কাছে দোয়া চাইমু, আপনার বাগনার লাগি আপনারা দোয়া করবা, আমরার লাগি দোয়া করবা, আমরা নাটক, সিলেটি নাটক যারা করি, সিলেটের গান যারা করি, সিলেটি সংস্কৃতির লগে যারা আমরা জড়িত, সবার লাগি আপনারা দোয়া করবা, আমরা আপনারার লাগি দোয়া করবো। আসসালামু আলাইকুম। অসংখ্য ধন্যবাদ শাহেদ ভাই, আমার লাগি কৃতজ্ঞ যে আইয়া সেটো আইয়া দেখা করার লাগি। আমিও সময় স্বল্পতার লাগি আসলে কেউর লগে এখন মতো দেখা হইছে না, কাজের ব্যস্ততায়। তো খঞ্জারুল অসুস্থ নারী, অসুস্থ নারী, একটু ছোট নারী। আসলে আমরার খুব মায়ার বাগনা, আমার বোন ভিডিও করি। বাগনা না, আমার কথা বোন। তুলো। তো তার লাগি অনেক অনেক শুভেচ্ছা, শুভকামনা, অতটুকু করা। খালার তরফ থেকে বেশি বেশি শুভকামনা। সিঙ্গার আছেন, আকরাম আছেন, আলাউদ্দিন ভাই। আসসালামু আলাইকুম। আসলে বাগনার ভাগ্যটা খুবই ভালো যে আমরা আজকে আওয়ার কপাল নাই, কিন্তু আইয়া এমন একটা শুভ কাম পাইছি, একজন কপালটা খুব ভালো এখন পরিচয় দিল। আমরার মা এখন নেই। আজকে আমরার বাগনা ইমনর বার্থডে, আমরা বাগনার লাগি দোয়া করি, আগামী দিনগুলা বাগনার সুন্দর হইতো, শুভময় হইতো, আপনারা সবে দোয়া করবা। হ্যাঁ বাবু। আমার বাগনার পয়লাও তান দীর্ঘায়ু কামনা করি, কারণ তাইন যে সার্ভিসও আছে, দিনর শুটিং, রাত্রে এডিটিং, দুইটা মিলাইয়া আসলে তার লাস্টিং পাওয়ার কতটুকু হইব বুঝরাম না, এর লাগি তান দীর্ঘায়ু কামনা করি। আপনারা তার লাগি দোয়া করবা, আশীর্বাদ করবা। এটা তো স্যাক্রিফাইস করলাম না, ব্রাজিলের গেম জিতে দিলাম। আপনার জন্মদিন আজকে, যার উপলক্ষে কেক, তার অনুভূতি। আমার পর দর্শক মামারে ধন্যবাদ। কি হয়েছে আজকে আমরা নিকালটা ভাইরে মিস করলাম। আচ্ছা, এটা খালি মিস করলাম আসলে আমরা। তো সাইকন ছাড়াও আমরা কেক কাটলাম এই মুহূর্তে। সবে তার লাগি দোয়া করবা, বালা থাকবা, সুস্থ থাকবা। যা যা, নুরুল, আমরা কেক উপরে করে আসলে হারাই। আমি তারপরে সমস্যা, আমরা তো কেক খাওয়াই না। দিলাম আমি। ওগু কাটিলে। কেক দুইটা একটা। ও, আটা তো বাবা খাবো, আটা। আরেকটা জব করে একটা। Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. ওই যে সবাই খাওয়াই দেন। তুমি তো কইবে কাজ হচ্ছে কাটাই। ওরিয়ানো বাংলা, ওরিয়ানো থাকলে মানে আমরা। এটা ওষুধ করবো, বেশি কেক খাই। লে, লে, মানে, গোল আর বাদ দে, বুঝতে দিতে লাগে। না, না, না। দুঃখজনক বিষয় হইল কি, আমরা পয়লা, আমি শাহেদ ভাই সবাই যারা আমরা আর্জেন্টিনার সমর্থক, যেহেতু ফুটবলর আবহাওয়া আছে, আমরা বানা দিছিলাম তো ব্রাজিলর জার্সি তুলিয়া কেক কাটার লাগি। কিন্তু সেক্রিফাইস করলাম খালি বাগনা স্মৃতিতে কিছু বানাইছিল। ব্রাজিলের লগে কোনো সমস্যা নেই। না, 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 না। ওই তো না। এটা হতে পারে না। সিরিয়াল আছে, সিরিয়াল আছে। এটা খালি ক্রিম। আলে গাছ না। এই শাহেদ ভাই, দেখি রুমাল একটু করো। এগুলো ইয়ে তো আমরা ওই যাও। ও রাইলা, আবার টেবিল রাইলা, টান দিলাম। না, খাওয়াইলাম। ফোন করি। ভাই, দুইটা জল খাইতে পারবেন। যাও, খাও। খাও দাও দি। রুয়েল ভাই। না, না, খাও, খাও, খাও।